Seguiremos kon la ultima ponensia, ke sera prezentada por uno de los mas konosidos impulsadores del djudeo-espanyol en Israel, don Moshe Shaul, ke es korrespondiente akademiko de la Real Akademia en Israel i ke durante muchisimos anyos esta dedikado su vida para dar un muevo futuro al djudeo-espanyol. Yo todavia me rekuerdo muy bien ke en mi chikez, Moshe Shaul, komo un periodista del radio israeli, prezento un programa en djudeo-espanyol, un programa diario en djudeo-espanyol, i rekuerdo muy bien mis parientes ke estavan esperando dezesperados a la ora de 7:45 para oirlo a Moshe Shaul, ke mos da la informasion i las notisias del dia. Es un gran plazer tenerlo aki i oir i eskuchar lo ke el tiene ke dizir sovre el djudeo-espanyol i sovre el futuro del djudeo-espanyol, porke es el uniko, me parese, en esta sala ke nasio en una komunidad sefaradi de la Turkia. Es nasido de 1929 i tiene un konosimiento riko kon la istoria del djudeo-espanyol, i en el anyo 2015 tambien resivio la Orden del Merito Sivil por sus aktividades en este kampo del djudeo-espanyol. Moshe Shaul, por favor. En primer lugar, desearia ekspresar mi agradesimiento a todos los ke organizaron este manyifiko kongreso, ke kero dizir ke se esta sovresaliendo de todos los puntos de vista, no solo del akademiko, sino ke tambien por el kudio ke mos estan mostrando los organizadores i ke asta agora todo esta bien i espero ke ira asta manyana. Me vo a permeter de avlar en ladino, porke para mi es la lengua de los sefaradis, ke malgrado ke lo ke dizen munchos ke esta agonizando, para mi esta ainda biva. Empesi a lavorar en la radio de Kol Israel, un programa diario en ladino, en el anyo 1954. I desde el primer dia ke empesi a lavorar, me akosaron todos los amigos, konosidos, kolaboradores, diziendome: "Ke estas aziendo lavorar en un programa de radio en ladino? Ya saves ke el anyo ke viene no avra ken oyera radio en ladino. Ya lo van a serrar." I la verdad es ke la direksion de la emision de Kol Israel Jeneral kada anyo keria serrar. Por ke? Porke tenian problemas ekonomikos. I a ke programas van a serrar? Naturalmente a los ke tienen menos importansia, segun eyos. Devimos yevar una lucha muy fuerte, en primero kon el defunto Itzhak Levi, mi primer direktor, ke fue el ke salvo, puedo dizir, el kante en ladino, porke arrekojo las melodias i los kantes, las publiko i permitio a todos los ke keren kantar oy kantes en ladino, tienen las melodias notadas i pueden kantar. I en segundo lugar, el sinken prezidente de Israel, Itzhak Navon, ke no permitio ke se tokara al programa en ladino. De manera ke desde el primer momento yo estava apresurado, akosado: "Va a aver, no va a aver emision?" Ma posiblemente porke yo so de nasimiento, so optimista. Me dizen mizmo ke so un optimista inkorrijibel. Munchas vezes me dizen ke so un Don Kishot, porke la realidad es diferente i esto luchando kontra molinos de viento. Yo me alegro porke no oyi el konsejo de los ke me disheron antes: "Bushkate otro lavoro, el ladino al anyo ke viene ya no avra". I puedo dizir esto kon un verdadero plazer i orgulyo, porke la emision en ladino, ke kuando empesi a lavorar en el 54 pensavan ke no iva a kontinuar un anyo, kontinuo asta el 94, kuando yo me retiri, me jubili. Desde el 94 asta oy ay una emision en ladino. Israel es el uniko pais onde ay una emision en ladino, un programa en ladino, agora ya no es mas diario, mas es un programa regular. I sovre ke se baza este optimizmo? Kuando oigo a mis kolaboradores, mis kompanyeros, kada vez egzaminan i, bueno, keren dizir ke ay esperansa, ma la situasion es diferente. Kuantas personas avlan oy el ladino? Kuantos eskriven? Kuantos lo pueden avlar fluentemente? Yo digo ke kuando tenia diskusiones kon mis amigos, les dizia: "La lengua es un proseso sosiolojiko. Sosiolojia no es matematika. En matematika ay dos i dos son kuatro. En sosiolojia nunka podras dizir lo ke va a pasar manyana". I mira lo ke paso, ke teniendo esta lucha kontra los ke keren ke akseptemos ke el ladino no va a kontinuar. En 1999, la Autoridad del Ladino, de la kual vos avlo Shmuel i tambien Ruth, la Autoridad del Ladino konvoko un kongreso para azer una evaluasion de la situasion del ladino. En primer lugar, komo se tiene ke yamar la lengua, komo eskrivirla i ke azer para ke no despareska. I entonses mi ponensia en este kongreso fue ke el prinsipal problema ke tenemos los sefaradis para mantener en vida muestra lengua es ke no bivimos mas en sosiedades, komunidades kompaktas komo era en el siglo 20, el siglo 19. En Izmir, yo me akuerdo ke la mayoria de los djudios bivian en un barrio ke se yamava Karatash. I en Estambol bivian serka de la Kula. Eramos todos serka unos de los otros, mos enkontravamos diariamente, kada uno avlava, las vezinas se avlavan de una ventana a la otra. La lengua bivia, porke eramos una komunidad kompakta. Despues de la Shoa, Saloniko, naturalmente, desparesio. Ma no solo Saloniko, mizmo las komunidades ke ainda kontinuaron a egzistir en akeyos paizes, en Turkia, en Gresia, en Bulgaria, yegaron ken a Israel, ken a Amerika Latina, ken a Evropa, i mos esparsimos todos. Mi propia famiya esta una parte en Haifa, una parte en Yerushalayim, una parte en Beersheva. No mos enkontramos, naturalmente ke no avlamos el ladino, porke ya kresieron muevas jenerasiones ke en sus kazas se avlava el ebreo. Para mirar lo ke esta pasando, les digo, vamos, amigos, el mundo esta kambiando. Agora tenemos Internet. I ke es el Internet? El Internet es algo ke mos permite, de estando en Yerushalayim, avlar o komunikarme kon uno ke esta en Nueva York o en Madrid o en Estambol. I akeya epoka el Internet, kuando en el 99 el Internet era ainda aziendo los primeros pasos. Oy ya tenemos posibilidad no solo de avlar, sino ke tambien de komunikarmos kara a kara. Ay tambien posibilidad de azer videokonferensias, no solo entre una persona, sino entre 40 personas juntos. Tenemos los bloges, tenemos toda klase de instrumentos ke mos permiten de komunikarmos, naturalmente, a kondision ke aya ken kere komunikar. Yo so de entre los ke keremos komunikar en ladino. Tuve, no se si Shmuel avlo de la revista Aki Yerushalayim, ke publiki. Esta revista salio del numero 1 asta el numero 100 durante 37 anyos, publikada voluntariamente por un grupo de periodistas, ma naturalmente kostava en publikar, imprimir el papel i enviarlo kon koreo, kon la posta. I esta revista fue defisitaria del primer dia. Solo siempre enkontramos ken mos va a subvensionar, ken mos va a ayudar, asta ke yegimos al punto ke no uvo mas ken pudiera tomar a su kargo la publikasion del livro. Publikimos el numero 100 komo numero espesial, muncho mas riko, mas grande ke los otros, i dishimos ke agora ya es a la mueva jenerasion de ser aktivos, de tomar pluma en la mano. I kero dizir ke esta pasando algo. En Israel, naturalmente, es klaro ke munchos autores, mizmo ke eskriven en ebreo, en fransez o en kualkier otra lengua, inkluyen palavras, ekspresiones en ladino ke ya son konosidas. Ma me esto alegrando ke ay agora paizes iberoamerikanos tambien ke se estan djuntando a este. No se ken de vozotros konose el roman de Rosa Nissán, Novia ke te vea. Ay aki meksikanos, no se si ay ken se akodra. I agora, el anyo pasado, otro livro, tambien de Meksiko, de Myriam Moscona, ke eskrivio un livro ke se yama Tela de sevoya. Tela de sevoya, ke manera de titulo es esto? Le demandaron. Disho, mira, la sevoya es un bulbo ke tiene kapas, kapas. Kuando kitas una kapa, keda la otra. Kuando kitas, keda otra, ma ainda keda el korason. Estamos en la situasion ke estamos ya en el korason de la sevoya. I lo ke izo eya, eya eskrivio, eya es una eskritora muy famoza ke eskrive en kastelyano, en espanyol. Ma, kualo izo para poder eskrivir en ladino? Eskrivio los dialogos ke tenia kon su abuela. Su abuela no savia espanyol i avlava kon eya en ladino. I esto es para eya un manansial de alegria, de deskarinyo, de poder rekrear sus konversasiones kon la abuela. Yo espero ke avra munchos mas ke podran kontinuar en este kampo. I puedo dizir ke oy ya yegimos a una situasion ke del despresio en el kual tenian la lengua anyos atras, komo disho Shmuel, era el jargon. Mizmo los sefaradis se averguensavan de avlar esta lengua porke ya no tenian la kapasidad de ekspresarse korektamente, azian yerros, empleavan palavras del fransez, del ebreo, del turko. Del despresio ke tenian 50 anyos atras para el ladino, yegimos oy al estado ke la Real Akademia Espanyola mos esta ayudando a krear una akademia i espero ke esto ayudara a dar a esta lengua la vida ke esperamos ke tenga. Grasias.